Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i cover ding uh ahihleh hiai Tualnuam mun ahi a, hiai Tualnuam mun a FCI godown kha a kilam zou khin phet ahi a. Pandemic ziakin i gam sung leh i district sung antang supply ding gari hong pai gige hi. Hiai antang supply te i va huatna hi kei a, himahleh hiai Tualnuam ah traffic a jam gige ziakin local mipite ading haksatna gen gual lou tampi in tun a, hiai pen kha ven thei a ven theilou, administration kisuk lou ziak hiam bang ziak ahi diam a kithei kei a. Niteng in hiai dan in gari a dimpih in a om a. A gari te uh hi antang load na ding in hi kal thum thum bang a la chi uah local te ka dot a ahihleh. Hiai antang te kha a hon tun tun chiah hap theilou hia chih hi lampi a mipi te dotna hi. Bang ziak a hiai issue Hornbill Cable Network te'n hong ki raise hiam i chi a ahihleh. Hiai lampi a hi accident li vei sang a tam zaw om ta. Local te gen dan in huai lam tang mun a khat vei accident in hinna tanpha leh a kitan ahi. Huai ziak in hiai mun a traffic a jam gige a. Hiai kha mipi te a dia nawksak mahmah ahi a. Hiai lou dan a system hoih zaw a hih theih dan a om di hiam chih hi Hornbill Cable Network in i dot ut ahi. Hiai tulai tak in ka din lai tak in leh gari 30 val a om a traffic hi, gari lian deuh nih leh thum a hong pai chiang in a buai pahpah a hiai kha lampi a kim a pam teng zong a susia a traffic jam ban a mi tampi a ding in hinna tampi i risky ahi a huai ban a. Hiai mun a gari tawmchik a om chiang leh traffic a jam gige a huai ziak in hi district administrator te'n ngaihven leh chih hi i ut mahmah hi. Tua in a situation i theih chian zaw chian na ding in hiai lak a Tualnuam mun a hotel bawl te khat i houpih ding ahi. Tua i houpih ding ahihleh tana Tualnuam a hotel neitu ahi a, na min bang e? Siakholam. Tami mun a FCI godown a hong kilam a hichi dan a gari hong um gige mai hi bangchi tuh in nou a ding haksatna hong tun ei? Mipi a ding in gari hong tam lai tak in a buai mahmah ziak chu traffic omlou ziak in mi zosia nautang leh doi gol a lampi kikawm theilou dan in a um a. Hiai chun nu leh pa te hon zi a kin thei lam traffic te ahih lou leh bang hem park di mun te uh hong bawlpih leh chun ti ka ut ui. Ta gari truck te khu hong tun chiang a bang ni bangzah vel hichia kikham den zel mai e? Ken khat chu kal khat um ta leh um u. A ziak chu a lou an chang kihawm mun a in amah vai kisuah theilou a ziak in kal khat lamlam cham sek ahi u. Kal khat lamlam hichia a um mai a ahihleh lampi lah neu mahmah mai a lampi hi leh gari nih pei theihna hamham hia. Truck lian tak in hichia lampi a lua ahihleh traffic ni khat in bangzah vei jam zel ei dah bangzah chiah bang a chi buai ei? Zingkal a kipat, zingkal dak 5 kipat hi buai ahi ti, dak nitak lam dak 7 dak 8 chan hi. Ti chu kawk gen e. I hi lah hin accident bangzah vei om ta ahihleh tami FCI lah hichia lampi om a pat in, gari kikham a pat in. Accident hi nga vei vai om ta a thi leh Tualnuam khualai mi khat om a. Hiai chun hiai traffic ahih lou leh gari tam ziak a hin gari neu te uh bang ahih lou leh auto te uh bang a tam thei mahmah ziak chun a kal lak in a kiphut tua kha sek uh ziak chun ziak a chu mi khenkhat kisukha sek ahi u. Ahihleh tami hichi dan a gari hichia kham mai uh FCI godown sung a a mun leh space mun hong um lou maw gari kham nang bang, na va lut kha ngai ei? Ka va lut khe a mun hi lian ta lian a e, ziak in, zia lam khu, a thang lam khu buan a thuak ziak in gari lian toh a lut theilou. A lut phapha tua leh tuma khan leh a kitang a, ziak chun JCB in kai dok zel ahi. Ziak a chu lam lian a kitiang mai ahi u. Ahihleh Tualnuam a hichi dan a traffic jam na hinkhua na nisim hinkhua su buai. Hichi bang a om ahi ta ahihleh nou authority te kua gen leh sahna nei ngai ta buai khat vei be. Kal van leh hausa pu na hong hi sek a ziak pha chu la sung a in tian thei dandan a kitiang sek uh hi leh leh, a lou an chang kihawm pha thei leh, a mun a awng lou ziak in lam lian a kitiang sek ahi u. Nang tua ta ta teng a hotel na bawl hiam, hotel sung kai dai leh kol leh vai te zong tampi om a, amau bang state a pan pei kitheilou maw? Ahihleh coronavirus bangmah quarantine tana an tang palu dang pei chian amau ki quarantine maw, ki quarantine lou na thei ahihleh. Amau hi ka dot dan uh chun keu hi mun thum mun li state kong kam cheng uh leh kitest ka hi va ti ziak a ti ngam tak kikoih ahi. Nang singpi vel na pia zan a zau thou ei hi lou leh chana hotel sung a sum mu na i po leh cha a kol hi leh vai hi leh a ut un na lut sah mai maw? Ka lut sak mah vai chu ziak chu thingpi hotel ahi ziak in ziak chun kuamah kikhen chuam theilou ahi. Na khosung mipi te uh hichi dan a driver mun tuamtuam a pan pei te hi tulai tak COVID-19 ahi ziak in hi a zau thou vai, zau si vai bang e hotel la houlim gen leh sa um thou ei? Um thou e. Ziak chun, a mipi hong khawm te, a tualsung om ten leh amau hi kihuphul thou, amau leh huphul thou dan a kikhosa hi leh leh, thingpi hotel ahi lou leh nek thei zat chum chum kizopna mun ahi ziak in a lou theilou a, a gilkial chang ua dangchak chang hong lut thou ahi u. Sum la kidei thou la, kihuphul thou chi dan dinmun khat a om na ve vo maw? Tamte hi nou, na khop zel thou ta voi tamte hi, bang e driver te tana an huan mai a hichia giak den mai u maw? A gari sung ua hi giak uh, gari nuai ua an huat zel mai u. Gua zuk nuai a leh. Pahhuai mahmah in, tammi haksatna cover a, Hornbill Cable Network te'n hi tuni tarik 27, August tarik 27, sun dak 12 ahi, tammi mun a cover ka hi ua, na mu bang un hi gari suh tai tou tai a om a, traffic khat leh nih zong a om a, himahleh zong traffic um zia zong kiphat tuam seng di leh zong hi tuh a sia. FCI godown mun a zong ka va pe di ua, mun space bangchibang a om hi, bang zia tam bang a om ahi. Tammi gari te hi mun ong zaw deuh khat a kikham a, antang a load di chiang a, tammi mun a khat khat a hat tho hi thei di. Ahih lou leh bang hi dinmun official khat leh nih zong houpih dan in ka ngaihtuah ding ahi. Kipahhuai mahmah, pa nang houpih a. Hello, nu, nang min bang e? Ning Boi. Oh, nang tanah second hand zuak maw? Eh. Nang tami khuate maw? Eh. Oh, na khosung khong ua, i min hiai FCI godown a truck hit dan a om gige, traffic jam, accident toh a ning thou ta uh hia? Ning e, sun phat leh, i tak vela, me zuak hen lang hotel hi lele. Mi tampi hong kisit khawm phat leh gari chena ding um lou vin, naupang a vak leh gari neu hen lang gari lian hi lele, a kisit khawm mawi lele, kuamah chan leh ei ngaisak poi. Eh, i chun zema bana chun nek leh chak hawl lou vala, kikhosa thei lou ahi phat leh. Nek leh chak hawl te adin leh gen thei a om a, gari hong kinga te adin leh gen thei a om a. Gari nuai vela, ana kihon uh lele, en la panpihna thei leh kinei poi, a lampi'n leh ei dai ta poi maw. I chun zi hi, lamkai lam haw hi hen ko hi lele, zi hi neu khat. Mipi kivakna i zi kihon leh, lockdown hi lele, kihon leh an ka ngol thei poi ua. I chun seki makhai ka hawl nuam ngal lou. Ahinla, a la, a mun leh, a mun te'n ei zil lou ziakin haksa ka sa mahmah ua. Hiai chun mipite hon haksa ka sak dan te ho, ahinla ei ngaisak lou ziak un kihon lou lou ziak ka he diak poi zi hi. Taki ta, tami la maw, ka traffic a jam zel thou hia, ni khat in bangzah vei khong a jam zel a. Vak leh pot leh a buaihuai thou hia. Vak leh pot leh ti hi buaihuai mahmah, numei naupang leh lam leh kiche thei lou. Gari a lampi gari nih chauchau kipel thei hi lele, gari thum vel bang hong kipel tou ding om phat leh a accident toh, mi lam hong kan ho a phut kha ku toh gari te'n. Gari leh gari kikal a mi lampi hong kan ding te a phut kha ku toh, haksa mahmah ziang ahi. Ok, chi leh, hi la hin driver te hi gam tuam mun tuam a pan pei uh hia, amau test kibawl maw kibawl lou, quarantine kibawl maw kibawl lou. Bang state a pan pei e, na khosung mipite'n na zau thou ua? Zau thou, amahon leh keiho ei lau thou, amau, keihon leh amaho lau thou hi lele amahon. Keiho chu mun tin a ei hong kicheck ahi ziakin nangho hi kicheck lou nei ziak un keihon leh nangho ka lau uh hen. Eh, nangho leh keiho nei lau thou i maw a tin, ahinla nek leh chak a kihawl ka hi ziak a chun, sum leh pai hawl a ki ziak a chun kihou lou thei ki hi lou maw. Kinai lou thei ki hi diak lou e. Tun tami in a khosung mipite deihdan bawl di ta leh bang e na ngai, government kung a ahihlouhleh va thuneite kung a na nget ut uh bang e, bang e? Lampi hi kitup deuh in ei sem piak uh hen lang maw. Gari te toh, a mipite toh na vak thei ta umna ding hi, zi hi ka doi uh. Tua hi COVID bangchi cha bei dia kithei lou hia, tu tan in accident bang, bangzah vei om ta leh. Accident hi ma. Accident. Bangzah vei vel a thei uh mai nang theihna? Kei hetna chu accident hi li vei ka het a tai. Hei mun a accident a, accident te bangchi dan a accident uh? Accident te chu, zi, ne, a godown sunga nasem te, officer te ho. Thi, sun thingpi dawn ding a hong uleh, gari hong tai in bawl kha maw. Chun a gari pute leh gari a hong uleh, a lau ziak un maw. Eh, a kikhinna lam a gari leh i khu accident. Eh, chu leh. Local mi sukha om ta in a khosung mite uh? Khosung mi chu a sukha chu um lou hi lele. Zi a godown sunga nasem te chu. Khatvei a sukha uh maw. A zaw leh, zi zani zingkal khan leh, i khun gari a hong leh, a khat pan gari driver pa i khun, gari hong kha, a gotui kha a theh thah got leh. Chon than i khu, pakarot se na kinei lampi uh hi lian hi leh chu vang, amah leh lau lou di maw, khe tha lou di chu. Lampi neu bek ziak a hi mipi leh kiche thei lou. Gari pute, gari pakhat pani hong leh, te kisi not ziang maw. E chu, numei naupang a ding a leh haksa ka sakna penpen uh chu zi chu hi. Aw leh kipahhuai mahmah in, tua i houpih nu i khosung neite hiai na tung a kipahthu ka gen ahi a. Hiai ka dinna mun ahihleh, Food Corporation, FCI, Food Corporation of India, Tualnuam mun ahi a, hiai mun ahihleh, exit ahi a, entrance toh ahi a, hiai mun ahihleh, a risky mahmah mai a, traffic jam gige hia, hiai mun hi safe lou ahi ziakin Hornbill Cable Network in ground zero cover ki hia hia. Report ki zak dan hiai mun a FCI staff te mahmah leh motor in sukha ta chi hia. Accident, traffic jam ni tengin phial in a om a, huai ziakin a sung a working condition a dinmun bang ahia, bangziak a gari bang a kikham, a sung a space om hia om lou. Chi hi a reality en dingin, a taktak, a dinmun taktak en dingin va paisuk ding ahi. Oh, tuin hi hiai driver te laka khat i houpih ding a. Hiai mun a gari 30 sang a tam zaw hia, bang state apan hong kipan ua kithei kei a. Bang mi bang sa hi ua chih kithei kei a. Tuin hi driver te laka khat i houpih di. ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ? Na min bang a? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯔꯥꯙꯦꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯀꯧꯖꯩ꯫ A min ahi leh Radheshyam hi. ꯅꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ state ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯈꯨꯌꯥꯊꯣꯡ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ truck ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯧꯕꯅꯤꯅ, ꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯗꯄꯨꯔꯗꯁꯨ case ꯌꯥꯝꯂꯦ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯁꯨ case ꯌꯥꯝꯂꯦ, ꯅꯪ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯏꯁꯦ test ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ISBTꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ temperature ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ screening ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ Tua amah gen dan ahi leh, te, kei hi leh Imphal apat a driver ka hi a, tam mi hi leh ISBT a transport center a hin tam mi hi test a bawl ua, screening bawl ua. ꯑꯗꯨ screening ꯑꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯗꯨꯝ safe ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯉꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ, ꯅꯣꯏ ꯗꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯟ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ISBTꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ, ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ test ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ? Ni bangzah ahi ta na gari ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯄꯤꯔꯝꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ unload ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕ ꯖꯒꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯒꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ? Tua ka doh ahi leh, bang zia a nou ni khat a hap thei paipai lou e chi a, bang zia van a khia lou e, haksa na ngai zual de hi. ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯝꯅꯅꯕ parkingꯗꯤ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤ godown ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ, ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯞꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯊꯔꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯅ load ꯒꯥꯔꯤꯗꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯈꯥꯂꯤꯗꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ problem ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ load ꯒꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ, ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯤ, ꯃꯄꯥꯟ, ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯊꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ Tua amah gen dan ahi leh, a sung a leh mun awng nawn kei a, hiai kha FCI godown kha, mipite'n i theihsiam ding khat uh chu bang hiam i chi a leh, hiai kha pandemic om di lam a kithei nai kei a, na kizou man nai lou hia, a ground kha buan nawi mahmah hi ziakin a gari van po tengteng hi kila lut theilou chi ahi a. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ governmentꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯗ ꯊꯝꯗꯕꯤꯅꯀꯣ arrangement ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯦ? ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ godownꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ governmentꯅꯁꯨ stepꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ COVID-19ꯒꯤ case ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ Mipite'n thei ding khat uh hi leh, tami gari te tami mun a, a zia om la ki mawh kha mah hi sia, tami mun sung hi mun space om mahmah hi na leh zong a buaihuai khat ahi leh, buan nawi na lai in gari lut theilou hia, hi na leh zong, tami lampi ning a kham pen uh hi leh, a fuh pen ahi de chi dohna hia, tami mun sese lou mun awng dang te a kham uh hen leh, a load ni hun chiang hi peisa zel leh tam bangin accident hinkhua kitan lou ding, mipite'n tamzaw haksatna neilou ding hia, local te zauna khat bang ahi ai chi a leh, tami mun a i driver zosia mah hi leh Manipur apan kipan hia, Manipur mi lou, Assam mi hi leh, mun tuamtuam apan kipan a om a. Tamte hi screening kibawl chia, screening maimai hi, ni khat ni nih a zong a natna suak thei hi zia hi. Buaihuai mahmah mai sil te lak khat ahi a, tam mi hi, a driver te kitestna result te lak khat ahi. A sung la tuni va lut di ui. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯀꯣ, ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ? ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯖꯔꯦ ꯁꯥꯔ꯫ ꯑꯣ, ꯌꯨꯝ ꯆꯠ, ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ unload ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ Oh, okay. Ai ko. A sung lam zong hi tam banga gari um ia, tamte ni bangzah in tung tai, bang state a kipan e kithei sia. A driver te kitest e, kitest e, bang chi bang test uh ahi ai. Tamte ni bangzah om ahi tai chi khatvei driver i hong dong ding hi. Hello भैया, आपका नाम क्या है? आदित्य राम। आदित्य राम, आपका mask नहीं है क्या? हाँ। आप किसका state से आया है? मैं झारखंड से आया हूँ। झारखंड से। कितना दिन आया है इधर? इधर शनिवार को यहाँ पे आए हैं। टेस्ट करता है आप? हाँ, करते हैं। कितना दिन हो गया इधर? शनिवार, शनिचर, इतवार, सोमवार, मंगल, बुध, आज 6 दिन हो गए। क्या है आपका प्रॉब्लम? अनलोडिंग करना का है ये? हाँ, लोडिंग नहीं हो रहा है। लोडिंग नहीं हो रहा? नहीं, लोडिंग है, गाड़ी लोडिंग है, जिरीबाम से लोड करके आए हैं। हाँ, ये रखना है ये इधर। हाँ जी, हाँ। कब करेगा ये? ये तो ऑफिस वाले बताएंगे। अभी नहीं मालूम है? अभी मालूम नहीं। Tamte hileh Jharkhand apan kipan uh hia, tammi hi ni 5, tammi sung maimai a omna uh ni 5 hita, tambang hi crisis lian tak te lak khat ahi a, tua ziak in tammi hi administrative efficiency ngai ding hia, ei a pulang a traffic i buaipi maimai a, amau zong hi sung a buaite uh hileh kilawm a, tuna office taktak leh working system khat vei va en ding hi. Thank you हाँ, भैया। Tammi ka dinna mun ahihleh a compound sung ahi a, tammi FCI compound ahi a, bangziak a taktak mailak kikholsa hi ei chih leh tammi hi, tambang pandemic um ding lam kithei nai sia, i construction work kizou nai sia, plastering kibawl sia, tammi hi monsoon season gua tui kiak lai ta hi ziak in tammi mun a gari a weight neite lut chian hi, tang den paipai hi ziak in gari hi unload kibawl lou dingte kilut sa lou hia, tua mi ziak hi lampi gei a ding ahi a, lampi gei a din pen ahihleh tammi buai pen hi thu khat ahi ta, bangdia lampi sese ding sa uh hia, mundang space umna deuh a pat a hat thei zel lou mah chih hi Lamka mipite dot ut te lak khat ahi a. Tuin hi tammi mun ka dinna ahihleh weight kibawlna mun hia, gari zosia hi weight kibawl hia. Tuin FCI a working niteng nasep dan uh tambang ahi. Tateng ahin hichin na sem ua. Tammi hileh a sunga bang, antang bangzah om ei, Lamka kho sunga kial um di ta leh, antang neh khop a um zou ei, government te panlak dan bangchi bang hi a sunga i va lut sawm ding uh hi khatvei. Hiai ka omna mun ahihleh A chamber hia, chamber nih a kikhen ahi a, A chamber a hiai kha stack kichi hia, stack khat a om zat a hisap ahihleh 10,000 bag hisap ahi a, hiai kha India government in FCI, Food Corporation of India in gam sunga kial a tun chiang a douna ding a hiai kipanlakna ahi a. Hiai a sunga siltung kha i thei kei ua, gari bangzah hong pai hia chih update i thei kei ua, himahleh Tualnuam khua kha nakpi in a effect kha a, traffic hileh hinna leh life a risk ziak in, hiai a nasep dan hi a sunga Hornbill Cable Network in Ground Zero a pat kicover ahi a. Hiai ahihleh stack dang khat ahi a, hiai leh 10,000 cross ding a hisap ahi a. Tuin chamber B a i va pailut ding a. Hiai mun a hin state dangdang a pat in driver leh workers leh mi tampi ki om khawm nei nawn a, hiai kha a screening te kha bangchidan a pai a chih kha a vek in a kithei zou kei a, hileleh driver te i houpi ahihleh certified screen kibawl, huai kha permission tawh ong lut uh chih ahi. Hiai Tualnuam traffic point a i om chiang a bangziak a truck hichibang a om ahia chih mipite'n thei kha ngailou maithei hi. Hiai sunga stack khat i chih hi antang 10,000 bang, bag 10,000 bang om thei hia, stack kua om a, room A leh B a om a, chamber A leh B a om a, huaiziak in niteng in lak, kilak lut, kilak hi a om a, huaiziak in kha i gari kha ki upload leh unloading kihih thei pahpah lou hia, a sunga space leh a parking mun om thei leh chu hiai bang lawmlawm buai ding gingta kei a, himahleh hiai sunga ut ut hun a ki upload leh unload kibawl theilou ahih ziakin lampi nok mahmah tua chu district administrator te'n lam a pat a hi panlak dia i deih chu a parking, main road gei a parking kei peuh leh Lamka mipite'n hiai buaina hi gen leh sak bangmah kineilou ding ahi a, hiai mun a mun lemlou pi ahi, traffic mi sihna tanpha leh a om ta, huai banah niteng a traffic jam, a ban ah huai kia lou a niteng a accident um dek phial ahi a. Hiai kha district administrator te'n hon ngaihven uh hen la. A sunglam i gen theih bangmah om kei a, himahleh hiai a pulam a parking pen kha mundang space dang pe thei uleh chih kha Lamka mipite ngetna ahi. Hiai Mangtaithul FCI godown a pat, Ground Zero a pat kon report ahi a. The leading cable network, Hornbill Cable Network a dia report kon bawl ahi. Hiai ka dinna mun ahihleh weight bridge ahi a, motor hong pai khempeuh hiai mun a weight a dik hiam a dik kei hiam chih kithei ahi a. Hiai mun ahihleh 2500 metric ton ahi a, a kizou nai kei a, hiai leh cement plaster vek di ahi a. Hiai banah 3500 metric ton dang sak ding chih lai ahi a. Hiai a kizoh main pandemic in a hon lah khak ziak a hiai bang a crisis om ahi a, officer nasemte leh a gim thei mahmah ua, dak 8 apat zan dak 9 tan ahi a. Tu kha sung in hi Sunday khat chauh off la thei lai uh ahi a. Hiai kha mipite'n i na blame nawn kei ding ua, a sung haksatna kha hiai dan dinmun ahi a, hilele district administrator te'n a panlak ding ua i request uh chu, a parking, lamgei a parking pen kha pan hon la thak mahmah uleh chih hi i request uh ahi. Hiai Mangtaithul weekend hon entute zousia, Mangtaithul in FCI godown apat ground zero report kon hi ahi.